Di Wasen. Bisa sebulan sih, Wasen. Dale kami 100.000. Oh, gitu. Cau di Wasen itu. Oh, jadi gitu. Ya, lembau tenoa. Iya. Jarang lah, cuma ane hor mendi cet mori. Ai karena tombo adat ta pede ta mai empon ho Manggarai ho te. Ai bom salang tuak. Wae teku tedeng. Toe salang tuak. Toe salang tuak. Landing. Wae teku tedeng. Salang wae teku tedeng. Amin. Tedeng le. Iyo. Wae te. Ani ho beli kudut pande acer nao, wase. Oh, hitu istilah. Dengel ngasang wura agu ceki. Iyo, hitu. Acer nao, wase wunut. Iyo. Dengel wura agu ceki. Iya, dengel wura agu ceki. Yo, tabe, Kae Sil. Iya. Hitu kole ca boa, ata bengkes dami, kudut pedang reweng kole te. Mangare de ase kae one tanah ce bana iti, lonto lino ho, lonto Manggarai ho, ata kaeng lau tanah lau, lau Kalimantan, lau tanah Jawa, Papua. Pokoknya te ngo dolong, kawe bombo, limbang tasik mbilar. Betul, oleh itu. Apa cala mako ya penjelasan istilah Manggarai hiot nggoo, roi loce toko. Ngonco roi loce toko ta, Kae Sil? Mungkin nganceng jelas dia. Mungkin mako cala masa beda di tita ce mai, ceo ga agu one tanah ce bana no Manggarai. Misalnya eta, eta Ruteng, eta Cibal ko one Rahong eta Ruteng, apa segala macam gitu mungkin. Silakan. Iya. Iya. Jadi ya, istilah ya roi loce toko te. Iya. Jadi leloa pu'ung agu wangkan. Iya. Ai roi loce toko ngasang iwon ga ya lendong loce. Jadi ya, lendong loce. Iyo, jadi ya eme lili wina de ase kae, ko lili ende koe, manga ngasang acara nte date tua ga. Sebelum duhut di manga reban de anak rona, manga acara ngasang ga ya lendong loce. Lendong loce. Iya, jadi ya, lendong loce ho'o ga ya, neka ya manga rojong toko, neka bentang tuju. Jadi lendong sedikit te kolor ga, wisi sedikit weru. Iya. Itu lendong loce itu. Iya, boto manga rojong toko, bentang tuju. Rantang manga ngoel mose, rantang manga ya rucuk agu ringang one mose. Sehingga ya duhua lilin nga kae ko ende koe ngasang ga ya roi loce toko ko lendong loce. Iya. Oh, itu ya apa nih? Iya, itu ya penjelasan. Lalu acara lendong loce ho toe sanggen taung ata, kecuali eme lili. Oh, lili. Lili, eme lili ya. Ai kilo de ase kae ko ende koe gitu. Iya. Eme mata ya salah satu pasangan. Pasangan situ. Te suan ga eme hadir anak rona ga, comong anak rona de ngasang ga ya tempang majung. Tempang majung. Ih, tempang majung. Jadi ya du hitu ga reban de anak rona ba lipa. Lipa ya mbau. Jadi ya onen na tuak, pau reweng gale. Ai kudut adak tempang se majung. Tempang se majung. Tempang majung. Jadi ya, du hitu ga, wajib boe ga ya, anak wai ho, tei jarang, jarang celuranga ngasang. Jarang? Celuranga. Celuranga. Ih, ngasang jarang celuranga. Kudu tambang tau dagu paca dikat koro. Aya lili ase kae, eme sekitar ase kae. Ai tu lili eme la keluarga bana gitu. Iya, iya. Jadi ya, eme ase kae na wajib de ga tempang majung. Tempang majung. Iya, adak ga jarang celuranga pentanan. Onen ga pande manuk kepak. Tempang majung tu manuk bakok. Itu ngasang ga ya umpama lili ya kae ko ende koe, toe gede ende koe gi. Wina. Toe gede anak ga rona. Di te oge te. Iyo. Kudut adak tempang majung ngasang lom te. Jadi sangge gami ase kae doge, bibir batu kita kami. Lema mera, nama boleh ga. Ite ko ata bibir mipis lema belas, kudut ta tombo kamping sempon ngasang. Adak tempang apa? Tempang majung. Terbengkanang te kepok tuak laing. Tuak. Tuak. Apa ga? Pakai bir ko pakai tuak, apa, tuak, sopi. Yang penting te tuak. Lain tuak raja Manggarai. Aya tombon yo po. Tombon, nah. Cau. Sorong gitu. Cau dia. Mai de walen li kata ngajin mori. Neho hitu lika sapu dite sai. Kope dite wa. Mu tungku kali ka kula roja. Neho imbi dite mori boleh ga. Kapu kole lah, oh, kole tuak. Itu kintu kena. Oh. Ya, gitu. Itu boleh na acara lah. Iya. Coba kita, coba kita calama contoh apa tuh, kayak contoh coba liha dua reweng goet dua cau apa itu, benda itu. Coba, itu, itu coba. Dah. Itu dah. Coba dia goet nah, coba kita one ngajin koen. Kembali one teman ti. Iya. Ini teman tempang majung. Tempang majung itu boleh. Ngasang ga tempang majung? Kudu ta apa ngasang ga ya tegi ya tebar buah siop nggerolon. Gitu, becak te, berak, cala manga apa? Cala manga apa, apa goet ata perlu apa gitu? Co kira-kira goet misalnya pas cau apa itu? Istilah pemea diname hitu tempang majung tuh gitu ya. Tempang majung adak pernah subuh. Pernah subuh. Pernah subuh le anak rona. Hitu. Tempang pernah subuh. Kita jaga. Ada, iya. Bahwa go'et ce nggerolon hitu, karena kaeng kilo jelas satu dia. Berkah kaeng kilo di situ. Maksud aku, calama contoh, Pak, misalnya ketika cau benda hitu, Pak, co'o contoh kata-kata kalimat tura, kalimat tudak. Ai. Poli hitu ga, hi'o bo tae daku. Teman pa, sama hitu tudak wagal, hi'o pa, tegi ga beka agu buar kaeng kilo. Poli hitu ga, hitu kole ngasang kawe hang koe, porong neka poto do'ong. Pertama, tegi beka agu buar, eme kaeng kilo. Itu atau perlu caron. Caron apa? Tesuan ga tegi lewe lelen kaeng kilo ta. Depa senang. Depa senang. Jadi ga, porong mose koe kali ga, tekal benda paeng lekome one mose, one kaeng kilo. Tekal benda? Paeng lekome. Paeng lekome. Iya. Apa ngong paeng? Tekal benda ngong paeng lekome, contoh ta, tekal teko ne ngo judi ko di nomor ko. Oh. Termasuk tekal benda de kena nomor ko. Asi paeng nomor, lekome. Nomor sekian. Agi hitu, Pak. Agi hitu, Pak, tekal benda, paeng lekome. Oh, hitu. Tekal benda paeng lekome. Hitu. One kawe mose koe. One kawe mose. Porong neka poto do'ong sio, neka wentang mena. Neka manga ga poe bole na, neka benang beras rezeki. Itu pas go. Neka poe bole? Neka bole neka, oh, neka poe bole, neka benang buah. Iya. Lebih ke kali rezeki. Hitu. Hitu so kawe go'et situ, begitu. Coba kita sa, go'et ngaji situ, Pak, supaya hidup tahun selanjutnya ada uwa ga, leso hitu, kole nggerwan tai ga. Iya. Tata cara ngaji bo situ. Iya. Ngaji hanya karena nggerone bahasa Manggarai. Ngaji adat. Karena semua bengkes. Benda so te berbeda dia. Eme ga, apa neho ada? Acara hitu bo ga pake manuk apa? Manuk bakok. Oh, bakok. Bakok ya. Itu tara bakok. Ai ga nggalis kamping Morin. Oh. Sehingga tudak hitu toe ngong one Morin. Langsung one Morin. Tetap semua cara tang semua tudak mbaru bate kaeng. Pu'ung one mai empo kita di pertama. Oh, leluhur. Hitu urutan. Acara apa kau? Eme lili ga harus caro hi ata mata di. Oh. Umpamanya, eme ata rona, caro winan, eme inewai, caro rona. Itu pompo hitu len. Hitu kan ya. Empo, poli hitu kan acara empo, ya, empo. Apa hitu? Itu pompo hitu len. Co empo, maksudnya apa tegi hitu one empo? Empo semua kata cakat. Kut sebeng tereng. Ai ga eme dakun batu dakete. Iya. Yang pertama itu leluhur. Oh, itu urutan. Urutan. Empo, sempo? Sempo. Sempo. Yang tesuan ga, ata riang agu lami. Oh, muncul itu orang lah. Mbaru kaeng. Oh, mbaru, ya? Oh, itu urutan. Ulu sili, para olo, wancang wale baita. Ulu sili, para olo, wancang wale baita. Molang. Hitu ngasang ata lami agu riang. Hitu ata lami agu riang. Tapi laing can bo dite ga? Empo. Empo. Leluhur, empo ya. Sita pa'ang be le. Pa'ang be le, iya. Jadi tetelun ga ende tana lino. Ende tana. Ai ga ende dite tana lino. Tana ya bate. Bate kaeng dite, ende tana. Ende tana. Jadi terakhir ga eme jaong apa sio. Iya. Eme ngaji ga, entah perlu te ga, memang harus kandos de nipi. Nipi. Tapi secara umum bo dite kae ga, jadi pu'ung one main ga apa? Leluhur, empo. Empo, iya. Ata pa'ang be le, tesuan bo ga. Riang, ata riang, riang ulang. Ngong mbaru mbaru bate kaeng. Sonong tara lonto. Iya. Begitu. Te telun bo ga le tana ende tana. Ende tana, iya. Oh, natas. Iyo. Golo, golo lonto tana, ende tana lonto dite. Iyo. So Mori agu Ngaran. Mori agu Ngaran ya harus terakhir ya. Oh, cemoln. Gitu. Manga tepat ko ya, sebelum terakhir. Manga tepat ko hitu, hitu bo te ya, de tana? Itu kan sekali. Tergantung situasi. Oh, nggo ce, gitu. selip, ata selip, ya? Selip bukan nipis, oh, yo. Oh, ya. Oh, yang penting wajib keta telu so bo. Se telu hitu wajib. Empo, kemudian ata riang agu lami, iyo. Sonong tara toko, baru bate kaeng, molang toko. Molang toko, agu agu ende tana. Hitu po sisip sesuai dengan tema. Judul, iyo. Tema acara hitu. Ya. Laing can ka? Mori agu Ngaran. Terakhir Mori agu Ngaran. Sangat penutup hia ga. Penutup. Nah, hitu po meu ata da'at, me. Apa keta go'et ata bengkes dite latang Mori agu Ngaran ho, nah, go'et laseng one mai tudak-tudak so. Apa keta ya go'et ata paling sering dipakai? Kuco keta ata sering pakai, nah, iya, laku te lorongan. Iya. Atau ingin teman tetuan. Pertama-tama hitu, wa'u koe eta Mori, neka benang lime mese. Kut berkat umpama kaeng kilo, iyo. Ko ciwal uma. Neka benang lime mese dite. Berkat koe sanggen taung kerja dami, neteng-neteng leso. Iyo. Poli hitu ga neka koe benang se berkat, neka kukut se mujur dite. Neka benang se berkat, neka kukut se mujur. Hitu so go'et situ. Neka benang lime mese. Kudut neka pue woler sanggen taung rezeki hitu, neka benang weras. Wa'u eta Mori. Ah, neka hemong eme teing hang kolang ka, caro hia ata penutup ka. Caro, umpama teing hang kolang acara hitu ya harus kembali kepada tema awal. Apa teman bo temo di tema, tema ya teing hang kolang berarti ya Dise empo. Kembali one ngasang dise empo. Nggitu ya. Yang penting, tudak ko te Nah, keta ge Mori agu Ngaran harus, caro. Kembali ne tema, eme poli caro Mori agu Ngaran ga, kole sone tema dite ga. Oh. Nggitu, hitu penutup. Hitu sebuah apa hitu? Sedangkan ata meu ata da'at, meu ata di'a hio ge te ya, hitu ga terakhir. Wah, ya. Bahas, Tapi ya tergantung benda meu ata da'at ho. Eme manuk diong de meu ata da'at na cemol. Eme lah diong. Oh, gitu ya? Iya, eme te tilo watu diong. Gitu. Ya, eme te ya, nggitu kole du hua meu ata di'an ka. Lorong benda situ kole sapa da. Iya. Meu ata di'an. Apa ata perlu amin, du ata perlu toton. Wajib toto ko co, misalnya cau manuk. Toto Ah, apa? Bo ata main pon te, eme tudak berarti wajib toto. Oh. Lalu nga sering nga uwa weru ho ga. Tah, aling poti da'at to, bom kudut con Pande kole. Kole, Iya. Sekarang kon keta. Apa keta? Jadi aneh keta. Nggitu. Poli hitu biasa ne mai poli hitu ga, ima istilah wali urat di'a hitu. Ah, nggo hitu, hitu lomes, Pak. Memang Oh, ya, gitu. Ngasang anak wina laing, anak rona laing. Ata lomes hitu, kudut Jadi, hitu ya, tambang tau. Bo danong du toe di zaman manga doi hitu ya. Urat di'a ko tuak kat. Oh, di'an urat aduh, di. Ya. Wali. Iya, gitu. Reweng ke. Le reweng ke. Reweng ke, ngaji le tuak, betul. Iya. Aku ga, aku pau tuak. Selama, co biasa ne mai go'en ga, ne mai, Iya. Hitu tegi apa hitu bo? Sengkala ne mai betas Iya, tu. Go. Hitu ne mai. Nah, misalnya poli acara Eme, tudak. Ah, poli acara tudak ga. Jadi, lelo atin ga, ko ata toton, eme ne manuk, di'an ga. So reweng. Mai ne Mori. Ya, senget le Dedek, tiba le sempo, kenga gua, rahi dite. Ne mai di'an urat, reweng kanang, ko kepok tuak laing. Ya. Coba laing. Mai dite, eme anak rona, nggitu. Nani so. Selama, na. Ho, ai so kut manga modal, olo ne boe keta. Oh, ne boe pertama, Nah, ne so. Boe. Ndefu hitu boe. Coba paling di'a ai, boe. Ai, bom salah to, bom utama. Iya, hitu dia. Ne mai wali ga? Wali le ata kepok urat di'a hitu le, reweng kanang,